Тӧвшӧр апрель ӧтиӧд лунсянь заводитӧ уджавны федеральнӧй оланпас, мый серти вежсьӧ водительяслӧн праваяс вылӧ сдайтӧм. Ӧти боксянь содӧ кад, мӧд боксянь экзаменыс лоӧ кокниджык. Кодкӧ тані теория сдайтӧ медводдзаысь, а кодкӧ оз нин ӧтчыдысь во. Шуам, Елена Борисова праваяс вылӧ велӧдчис 2022-ӧд воын нин. Теория сдайтіс, а сэсся мыйкӧ муніс не сідз. Во джынйӧн ныв эз вермы сдайтны практика. Ӧні со выльпӧв сдайтӧ теория, а со ветлӧмсӧ ковмас нин выль правилаяс серти. После трёх сдач полгода ждать, конечно, бы не хотелось. Куим сдайтӧм бӧрын во джын, дерт, виччысьны абу окота. Ме ёна шогала сэсся, сы вӧсна кӧнкӧ ог и сдайт. Апрель медводдза лунсянь вежсис экзаменъяс сдайтан кад. Федеральнӧй оланпас серти, он кӧ вермы сдайтны куимысь, выльпӧв босьтчыны позяс сӧмын во джын мысти. Ӧні тайӧ 30 лун. Вежсис и практика мунӧмыс, аскиа водительяслы бурлань. Законодатель, в связи с тем, что увеличил сроки пересдачи, соответственно, он и сделал так, чтобы людям можно было немножко облегчить сдачу экзамена. Оланпас дасьтысьяс пересдача кад содтісны, но экзамен лоис кокниджык. Водзын кӧ эз сет бергӧдчан пас, пуктісны куим балл, босьтіс кыкысь куим баллӧн, тадзи экзаменсӧ эз сдайт. А ӧні лоас кӧ татшӧм шыбӧль, морт вермас на водзӧ сдайтны экзаменсӧ. Ӧні тшӧктӧны торксявны, вежсис и баллъяс пукталӧм. Апрель медводдза лунӧдз кӧ вит балл вӧлі и водитель сдайтіс, а ӧні колӧ босьтны сизим балл. Чорыд торкалӧмъяс лоӧны шӧркодьӧсь, шуам, видзан тасматӧг ветлӧм. Но тайӧ оз висьтав сы йылысь, мый сдайтны лоӧ кокниджык, экзамен кывкутана дасьтысьӧм. Мед мӧдысь эз ковмы во джын мысти сдайтны выльпӧв. И мед туйясӧ петасны кывкутана водительяс. За 2023 год с участием водителей, стаж которых не превышает двух лет. 2023-ӧд воын том водительяс вӧчисны 699 туйвывса неминуча. 64 морт доймалісны быдӧн ас нога. Нӧшта оланпасыс вежсяс и суйӧрсайса олысьяслы удостоверение сетӧмын. Налы, коді босьтіс вид на жительство либӧ Россияса гражданство, апрель ӧтиӧд лунӧдз сійӧс вермасны босьтны экзаментӧг. А тайӧ кадпас бӧрын лоас нин экзамен.